เพิ่นส่งมาไปได้นะ น้องตุ๊กส่งข้อความเสียงมา เอ้า เพิ่นส่งมาไปได้ล่ะ เพิ่นส่งข้อความเสียงมา จักข้อยก็บ่ทันฟัง เบิด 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 อันนี้ เป็นจังใด จำบ่ จำเลย บ่าว บ่ต้องเข้ามาก็อย่า เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป เอ้า ในบ้านเพิ่นบ่ให้ถ่าย อันฟังแต่ตอนนั้นดู ฮะ นี่นะตัวนี้ โอ้ ฟังอันข้อยแชทหาแล้วลาวบ่ตอบ แล้วลาวตอบมาอันนี้ ในบ้านเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปเนาะ ขอโทษเด้อบ่าวที่ว่ายังบ่ทันได้ตอบ เพราะว่าน้องคาเวียกอยู่ ขนาดนั้นหนึ่ง โอ้ เอาเบิ่ง ฟังใหม่ ฟังใหม่ตัว บ่าว บ่ต้องเข้ามาก็อย่า เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป เอ้า ในบ้านเพิ่นบ่ให้ถ่าย เอาแล้ว บ่ให้ถ่ายคลิปครับ เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปเนาะ สรุปแล้วนะ เอ้า พี่น้องเนาะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วแบบนี้ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่าวโอลิกำลังเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปน้องแต่ ใช้อวยทางนี้แหน่ มันเหลื่อมเนาะ เอ้า เดี๋ยวสินั่งลมนำบ่าวโอลิก่อนจักหน่อย เฮาก็ได้แต่ติดตามข่าวเนาะ เฮาบ่ได้ไปนำเหตุการณ์ สบายดี สบายดี เด้อ มันสวยเลยจักเนาะ เพราะว่านัดเพิ่น 10 โมง หมักไข่เน่า เออ วันนี้เพิ่น 10 โมง คือวันนั้นเพิ่นน้องตุ๊กโทรมาบ่ เพิ่นว่าเฮาขายนัดเพิ่น ขายนัดเพิ่น โยกเพิ่นมาแต่บ้านเนาะ 10 โมงเพิ่นว่านัดกัน เดี๋ยวนี้มันก็ 11 โมงละ เทิงแล้วบ่เนาะ 11 ยังได้ 12 เลยได้ นั่น นี่ไง นี่เหลืออีก 3 นาทีก็แม่น 12 โมงละ พี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วนะ คนอยู่อุดรธานี อยู่วังไกลกันเนาะ ไปก็มีแต่นั่งอุ้มขี้เขียวอยู่เนาะพี่น้อง แล้วก็ เด้อ นางบ่นี่ เจ้าก็บ่เคยมาบ่ เจ้า ก็บ่ได้ เออ บ่ฮู้จัก จัก อยู่ทางเอ้ยนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเลย เอาดิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่าวลิยังบ่แล้วกับคลิปหนึ่งเดี๋ยวนี้ คลิปไหนยังคาใจเจ้าเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เว้าออกมาแล้วนะบ่าวลิ เบิ่ง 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 เดือนให้เบิ่งเด้อ ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย บอกตรงเลยว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้ว เอ้า อันนั้นย่างไม่ใช่น้อง น้องก็สิย่างสิขึ้นนี่แล้ว น้องก็สิเอานี่แล้ว เออ ถามว่าน้องใจฮ้อน เพราะว่าบ่าวคือเคยเห็นอยู่ คนเข้ามามื้อละเจ็ดแปดคน น้องก็บ่เคยเห็นใจฮ้อนจักเทื่อเด้ล่ะ ก็มีแต่กับลาวผู้เดียวแหละครับ เพิ่นฮ้อนซะก่อนเนาะ แบบน้องก็โจก อดทนแล้ว โอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนน้องก็คนใจฮ้อนอยู่แล้ว เออ น้องก็พยายามคุม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้น่ะเป็นมื้อตัดสินเนาะพ่อน้องแพทย์เนาะ โดย สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง สบายดี มื้อนี้ เดี๋ยวข้อย ปรับกล้องใหม่ก่อนเด้อ แม่น เจ้าสิกลับกล้องบ่ แม่น มื้อนี้น่ะเป็นมื้อตัดสิน ว่าซั่นซะ แต่ว่าผัวน้องตุ๊กผัดเว้าแนวนี้ ผัวน้องตุ๊กผัดเว้าแนวนี้ มันก็บ่คักบ่แน่แล้วแม่นบ่ แม่น เพราะว่า 10 โมงมื้อนี้เขานัดกันเฮือนพ่อบ้านเนาะ เขาเจ้านัดเนาะ แม่น เฮือนในบ้านเพิ่น อ๋อ วันนี้จักเรื่องมันสิจบจังใดแล้วเนาะ เดี๋ยวข้อยโทรหาบ่าวเวียงชัยก่อนเด้อ ผู้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์บ่ เพิ่นเดินทางไปเนาะ โทรสดๆเลย บ่ ได้ติดตามข่าวพี่น้องเลยเนาะ โอ้ย โทรสดๆเลยเนาะ สดๆร้อนๆเลย ย้านลาวบ่ว่างบ่ เป็นอะไร เห็นแล้วบ่ คนเป็นซาวสามสิบพุ้นมานะแม่ หากำลังเดินทางไปบ้านโนนชันนี่ โอ้ ไปจากดงมะแง้วบ่ จักไป เออ จักไป จักยา มาโลด โอ้ โอ้ เอา โอเค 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 เป็นอะไร ยังบ่ได้นั่นเนาะ ยังบ่ได้ หากะมาฮอดนี่ ท่านฮอดอยู่นี่ หากะออกจากบ้านดงมะแง้ว โอ้ เนี่ย เพิ่นยังบ่ได้ไปฮอดอันนั้นซ้ำติ ถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้นะ ถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้นะ อย่าไปเอาอีเฮ็ด เพิ่นยังบ่ได้ไปฮอดเนาะ ว่ามันจบแล้วเด้ เพิ่นนัดกัน 7 โมง เอ้ย 10 โมงเด้ เพราะว่ามันแล้วแล้ว เออ โอเค โอเค ข้อยไปยังทันอยู่เนาะ ฮะ ข้อยไปยังทันอยู่ มาทัน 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 มาเตียงไล่ถ่ายอยู่ เออ โอเค โอเค มาโลด มาโลด โอเค แป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บ อ้าว อ๋อ กำลังเดินทางไปบ้านโนนชัน เฮาละว่าแล้วแล้วนะ เฮาละว่าแล้วแล้วเนาะ เพราะว่า 10 โมงเด้ เขาเจ้านัดกัน แม่น อันนี้มันก็เที่ยง เอ้า เสียงหยัง เสียงเขาล่านกบ่จ้า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวลิถ่ายจบคลิปนี้น่าสิได้แล่นไปพุ้นเด้นี่ ดีบ่ดีนะ ไปเอาคลิปเด็ดเลยเด้ คลิปเด็ด เอาตอนเด็ด โอ้ เพราะว่าไปหลายคนอยู่ก็สบายใจอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปหลายคน น่าจะไปหลายคนเป็นสิบพุ้นละ คือว่า บ่ไป บ่าวลิ ถ่าฟังข่าวเอาเป็นได๋ มันไกลเนาะ ไกล เพราะว่าเฮามาไกลเลยเด้พี่น้อง เรื่องราว แม่น ซั่นเฮาก็สิถ่าฟังข่าวเอาพี่น้อง เนาะ ถ่าติดตามข่าวนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น ข้อยว่าเคลียร์นี่ต้องเคลียร์เรื่องที่ว่าในความรุนแรงตัวนี้พร้อมเด้นี่ ในคำเว้าคำจา แล้วก็เว้าง่ายๆซะ ด่าเลยเนาะ แล้วก็เพิ่นตัดสินใจแล้วเด้ว่าสิพาเมียไปอยู่ถ้ำดีกว่านะ ว่าเพิ่นสิไปอยู่แท้บ่ หั้นนะ แสดงว่าเพิ่นบ่เอาแล้วเนาะ แม่น บ่อยากเอาแล้ว ตอนนี้ แล้วข้อยเห็นก็ได้หลายคลิป ทั้งแม่น้องไล่ก็ว่าบ่เอา บ่อยากได้ ทั้งน้องไล่ก็บ่ เอา พ่อก็บ่อยากได้บ่ แม่น ข้อยเห็นในคลิปเด้ บ่าวลิ วันนี้เจ้าเนาะ เพิ่นรวบรวมหลักฐาน เพิ่นน่าสิเปิดหลักฐานตัวนี้ แล้วก็สิเว้าให้มันจบเนาะ แม่น คนบักกะหลาย อัน ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เฮานั่นแหละ พี่น้องเพิ่นไป ก็ใครกว่าไปผู้หนึ่งผู้เดียวนะ ไปหลายคน ย่านเนาะ แม่น พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคน อึ้งเลย อึ้งเนาะ เลย เรื่องร าวนี่ เสียง โอ้ ใบไม้ ก็นึกว่าสาวใบแล้วลอยมา หลอนทั้งใบไม้บาดนี้ เพิ่นว่าเกิดได้ใหญ่มานี่บ่ย้านไผ ฟังเบิ่งมื้อนี้ผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดเนาะ แม่น คาดบ่คิดเลยว่าผัวน้องตุ๊กสิพูดแบบนี้ เบาหลีนะ เจ้าคาดคิดบ่ บ่นะ เอ้า ผู้ใดนะ บ่เทิดบ่ จัก เพราะว่าเฮามานาที่บ่เทิดเฮ็ดเวียกอยู่มื้อนี้ เนาะ แม่น แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น บ่เห็นเพิ่น เฮาก็เลยนั่งถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ นั่งอัปเดตสถานการณ์ โดย ว่าซั่นซะ ว่าสิเป็นแนวใดสถานการณ์ คันบ่เห็นเฮาก็สิได้กลับแล้วเนาะ กลับคือกันพี่น้องเอ้ย กลับแล้ว มา บ่เจอลาว บ่เทิดสาวใบก็ได้ แล้ วกลับไปจอบปลาออดพู้นแล้วบาดนี้ จอบปลาออ ด จักคลิปหนึ่ง ไป แม่น แล้วก็สิได้กลับเลย หรือว่าโค้งพุ้นบ่ โค้งพุ้นไกลเด้ โค้งพุ้น ไกล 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 โค้งพุ้นมันก็ไกลเด้ พี่น้อง ถือว่าโชคบ่ดีปานใด มาบ่พ้อแต่เพิ่นสองคน แล้วมาติดตามข่าวเรื่องอันน้องแตนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย แม่น คือเจ้าของรถเราบ่ เจ้าของเถียงนา เถียงนาเรา แม่นๆ ไปเบิ่งบ่าวบอสบ่ เราเฮ็ดหยัง ไป ให้เราโทรหาอันนั่นบ่ ไป ไปเบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ มาบ่เห็นพี่น้องเนาะ ทางด้าน รถเจ้าของเถียงบ่ พ่อแพทย์ แม่น ไป เดี๋ยวรีถ่ายจบคลิปนี้ก็ได้ สิได้ออกแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ ของเขียนไม่กดไม่ลุกว่าเฮ็ดยังคือทางใจแหลกแท้ บ่าวบอส จะได้ ฮะ ยังตากแดดแท้ โอ้ หนาวแล้วเนาะ หนาวบ่ แม่ ทีมงานเฮาก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้ บ่าวบอสคุยกับไผกินนี่ คุย โทรหาน้องตุ๊ก โทรแล้วบ่ โทรแล้ว โทรอีก เพิ่นว่าจั่งใดน่ะ ยอก เพิ่นว่ากำลังอันนั้น ฮะ กำลังสิคุย กำลังสิคุย บ่ าวเตียงหาเข้าฮอดเดี๋ยวนี้ คุยอยู่เฮือนในบ้านเลย เพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้ามา เข้ามาได้ โอ้ มาเบิ่งนำกัน ให้มันจบเลย ลาว ก ำลังสิคุย จบ ถือว่าถ่ายคลิปได้แต่มื้อนี้เนาะ แม่น มื้อสุดท้าย ถ ่ายคลิปได้แต่มื้อนี้แหละ เดือดอีหลีเนาะเรื่องนี้เนาะ แม่น เรื่องกำลังวุ่นวาย ไปเบิ่งอันน้องตุ๊ก เจ้าคิดจั่งใด เจ้าสิไปบ่ ฮะ เจ้าสิไปบ่ รอฟังข่าวแล้ว เฮา ก็ได้ มีแต่ว่าถ้าติดตามข่าวเนาะ ให้ไทอ้ายเพิ่น ทางบ่าวเตียงเพิ่นจัดการเนาะ จัดการ เอาใจช่วยเนาะ แม่น ให้ถือกัน เอาใจช่วย บ่ให้ผิดกันจักทาง แม่น ให้ลงเอยด้วยดี ติด ตามมาแล้ว เฮาก็ได้ แม่น ถ้าน้องไซน้องไลอันยอมพู้นแหล้วจั่งถือกันกันเนาะ ว่าฟัง เอาแล้ว เสียง มื้อ เบิ่ง เสียงมื้อเช้านี่คือบ่ได้ยอม ถ้าเบิ่งอยู่แล้วเนาะ พ่อลูก แพทย์ แม่น แน วใดก็ได้ เฮาก็รอติดตาม หรือเข้าไปบ่ บ่ไป เข้าไปก็บ่ทันดอก เพิ่น แม่ น เข้าไป เฮาอยู่ไกลเด้ โดน แม่น ไปเพิ่นก็คุยอีหยังเรียบร้อย ประมาณ 20-30 นาทีเพิ่นก็แล้วแหละเนาะ ชั่วโมงพู้นแหละอย่างต่ำ บ่แล้ว ไกล่เกลี่ยเด็กน้อยหั้นแหล้ว บ่าวบอส เปลี่ยนเอกสงค์เอกสาร อันน ี้ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่แม่นเรื่องของเฮาดอก แต่ว่าเฮาก็เดือดร้อนใจอยากฮู้ข่าวนะเนาะ เพราะว่าเฮาได้ติดตามแต่ต้นเด้ แม่น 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 เฮาก็ฮู้แหละ เฮาก็อยากฮู้ เชื่อว่า FC หลายท่านก็อยากฮู้คือกัน ข้อยว่าเนาะ บ่าวโนริกับบ่าวแพทย์นั่งจ้องเจาะอยู่นี่ แม่นบ่ เอ อ ติดตัว แม่น เจ้าเรื่องไหนอะนะ มาจ่ายเอาค่อย มาบ่เจอบ่เทิดสาวใบ เห็นแต่จักรลาวพุ้นอยู่ลม บ่เจอ อันนี้เถียงนางใบพี่น้องเอ้ย มาอยู่ตัดข้าว ถามเจ้าของเถียงนาเพิ่นว่าไปไสก็ เข้าบ้านบ่ บ่ฮู้เด้ บ่เทิดน่ะสิไปหาขี้ซี้ ปะจักรไว้เลยไปหาขี้ซี้ ส่วนนางใบนี่ เมื่อกี้นี่อยู่เถียงอยู่ว่าซั่น อยู่เถียงอยู่บ่แล้วบัด เฮามาบ่เห็นหั้นนะพี่น้อง บ่ห่างได ้ ก็ส่ำนั่นแหละ เพื่อต้นมันใหญ่เนาะ ปกติน่ะ 4 เมตรคูณ 4 เมตร ไปทาง 4 เมตรคูณ เขา 4 เมตร ปลูกยาง ห่างแฮงเลยนะ ก็ห่างหั่นแหล้ว ห่างแล้ว 4 เมตรคูณ 4 เมตร ไอ้นี่ ต้นมัน ส่ำพี้ได้ ใหญ่ เราอยู่จันทบุรี ข้อยเคยลงคลิป ใหญ่แฮงใช่ไหม โอ้ย จำนั่น เขาบ่ทันเปิดซ้ำอะนะ ยางเขา ยางภูเขานะ บ่แม่นได้ยางผู้อื่นนะ อ ย่ามาจี้เอากันนะ ให้สิจบคลิปนี่ เนาะ พี่น้องเอ้ย เช่น ฮะ เราอยู่ฟังในกว่าโทรหาน้องตุ๊กน้องอย่างนั้นนะ โทรหาเบิ่งเขา เพิ่นกับเจ้าบ่มีเวลาคุย กับเจ้าคาสิเคลียร์เรื่องนั้นแหละ มีแต่ว่ารอเบิ่งข่าวนำกัน เจ้าบ่ได้เว้าบ่ บ่ได้เว้าดอก ของแนวน้องตุ๊กเราบ่ได้มีอันนั้น ตัว ยังเด็กน้อยเด้ เฮาต้องบอกลาวได้เนาะ เ ฮา แม่น บ่ได้มีสิทธิ์หยังน้องตุ๊ก เราไปอยู่นำเพิ่นคือกัน ลาวก็ได้ เนาะ ข้อยเริ่มอยากเข้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ บ่อยากดอก บ่อยากเนาะ มาหานางใบไปบ่เห็นเนาะ บ่เห็นลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย แล้วมา สวย ถ่ายข่อยไปซะเลย นี่ สวยนำผู้ใด อ้ าว เจ้าเป็นผู้โทรเนาะ สวยนำพ่อแพทย์หรือเบาหลี บ่วัดมาผู้เดียวบ่เห็นเด้ เอาไปแล้วคลิปนี้บ่วัดสิได้ขอจบคลิปลงส่ำนี้แหละเนาะ ข้อยก็จบคือกันหั้นแหล้ว จบคือกัน ข้อยก็ได้ รอ เอา ติดต าม พี่น้องเนาะ มีแต่ว่า รอติดตามข่าวนำกัน จั่งใดก ็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง เบาหลีสิจบคลิปก่อนบาดนี้